Dès lwès, des lois. I faut dès lwès dins l' vîye. Il faut des lois dans la vie. In viêr, un ver. In viêr di têre, un ver de terre. Ène longueû, une longueur. Èl longueû du trin, la longueur du train. Dès lunètes d'aproche, des jumelles. Mès lunètes d'aproche sont skètéyes, mes jumelles sont cassées. In lozindje, un losange. In lozindje a quate costès. Un losange a quatre côtés. Ène lousse, une louche. Ène lousse di soupe. Une louche de soupe. In bèrlu, un loucheur. Il èst bèrlu d'in-î. Il est loucheur d'un œil. Ène dinréye, un ingrédient. I faut branmint d' dinréyes. Il faut beaucoup d'ingrédients. In côp d' solia, une insolation. Dj'é atrapé in côp d' solia. J'ai attrapé une insolation. In lodjemint, un logement. Èle cache après in lodjemint. Elle cherche après un logement.